Ahaa. No hewɔ kɛ okwɛ yɛ Kpoŋ TV lɛ nɔ, Kpoŋ Hɔmɔwɔ Festival 2023, ŋshɔ bulemɔ. Ablade abii, wɔmiikpee nyɛ kɛmiiba Kpoŋ TV lɛ nɔ. Ŋshɔ bulemɔ, no ji nɔ ni onaa yɛ screen lɛ nɔ. Awooo lɛji enyɔ gbɛ kɛtee, obaana akɛ lɛlɛ ekome ebakpeleke. Ajie looi ni yɔɔ mli lɛ, kɛ okwɛ onaa akɛ amɛna loo fine. Amɛna loo fine. Ekome hu ba, no hu wɔbaakwɛ loo ni yɔɔ mli, wɔbaakwɛ loo ni amɛna. Kɛkɛ wɔna bɔ ni nibii baaya lɛ shi tamɔ bɔ ni okwɛɔ yɛ screen lɛ nɔ. Ŋshɔ bulemɔ, ŋshɔ bulemɔ kɛha Kpoŋ Hɔmɔwɔ Festival 2023, no ji nɔ ni okwɛɔ yɛ o screen lɛ nɔ. No hewɔ ŋmɛnɛ abule ŋshɔ. Obaana akɛ lɛji enyɔ ni tee, ekome bakpeleke, ajie mli loo, ekome hu ba, no hewɔ wɔbaakwɛ loo ni abaajie yɛ mli, wɔbaakwɛ loo ni abaajie yɛ mli. No hewɔ tamɔ bɔ ni onaa yɛ screen lɛ nɔ, obaana akɛ ekome hu mli loo ni akɛbaa, ekome hu mli loo ni akɛbaa, kɛ okwɛ, obaana akɛ ekome hu mli loo ni akɛbaa, ekome hu mli loo ni akɛbaa. No hewɔ lɛji enyɔ ni tee, ekome hu mli loo ji nɔ ni akɛhoɔ. Ekome mli loo ji nɔ ni akɛhoɔ. Kɛ okwɛ obaana akɛ amɛsha loo fine waa, amɛsha loo fine waa. No hewɔ, wɔbaakwɛ loo ni abaajie yɛ mli, wɔbaakwɛ loo ni abaajie yɛ, lɛlɛ ekome hu mli. Wɔbaakwɛ loo ni abaajie yɛ lɛlɛ ekome hu mli. Ajie eko, ajie eko, ajie eko. Nɔ ni ajie ji nɔ ni yɔɔ jɛi, no wɔbaakwɛ nɔ ni abaajie yɛ no mli. Ahaa, no hewɔ loo lɛ ni asha, no ji nɔ ni mɛi ni onaa, no ji nɔ ni mɛi ni onaa yɛ screen lɛ nɔ, ona akɛ. Ŋshɔ sha adawu waa. Amɛsha loo fine. Maŋ ka shi. Ŋshɔ sha adawu waa, maŋ ka shi. Odɛ. Odɛ. Odɛ kɛ tsile. Odɛ kɛ tsile. Kɛ shika shika. Kɛ shika shika. Odɛ. Ɛhɛɛ, no hewɔ naa abule ŋshɔ. Ahaa, loo diɛŋtsɛ ni onaa, atsɛɔ lɛ odɛ, odɛ. Kɛ tsile, kɛ shika shika, ahaa, no hewɔ. Naa atsɛ tsile nɛɛ lɛ, bɛ no lɛ, asha loo, asha loo. No hewɔ tamɔ bɔ ni wɔwie lɛ, no hewɔ naa. Tsile lɛ nɛ, tsile lɛ ji nɔ ni onaa, ahaa, tsile lɛ ji nɔ ni onaa, tsile lɛ ji nɔ ni onaa. No hewɔ. Odɛ, odɛ nɛ. Odɛ. Odɛ nɛ, oh, okay, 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 okay. Lɛ bu mi shi yɔɔ, okɔ na mɔ ko ni eshɛ nɛɛ bɛ bo lɛ jo kpakpa ni. Shi ŋshɔ sha adawu nɔ ha. Oh, okay. Ŋshɔ sha adawu waa. Okay, okay, okay. Nɛgbɛ shika shika yɔɔ? Shika shika nɛ. Ah, oh, kɛ ashɛ nɛɛ mɛi lɛ bɛ no lɛ. Ahaa, no hewɔ shika shika ji nɔ ni onaa. No hewɔ amɛsha loo, amɛsha loo srɔtoi etɛ. Loo srɔtoi etɛ, loo srɔtoi etɛ. Yoo, no hewɔ wɔbaaya maŋ mli ni wɔkwɛ kusum ni abaafee yɛ, wɔkwɛ bɔ ni ebaaya lɛ. Agoo. Agoo. Anɔkwafo yoo. Yao. Ayo. Ni action. Ni mɛi ni nu. Na. Ni mɛi ni nu. Ni mɛi ni nu. Ni mɛi ni nu. Nɔ ni ogba adesa, akɛ adesa mba bo yɛ nsu. Akɛ nibii nɛɛ fɛɛ kɛ bo edamɔ naa. Ogba bɛ kɛ tete, tete. Ogbɔ di adi abi ni oto lɛ naa pɛpɛɛpɛ. Kɛ wɔgbɛ ma adesa wɔtsake nibii ayi, kɛ wɔkɛ je lɛ mɛ. Yɛlɛ, akane, eji abɔ, otsi abɔ, ni abɔ. Kɛjɛ Sohaa, wɔmaŋ fɛɛ shi, kusum yɛ naa fɛɛ. Wɔyoo wa wɔbi hewalɛ nɛɛ kɛjɛ wɔdɛŋ, wɔdɛŋ mɔ wɔnɔ. Nɔ kɛ wɔtsɔɔ mi, kɛ wɔnyiɛ wɔgbɛ naa, ni shi naa ni sa, wɔda bo. Mɛni ya, okɛ wɔ eba naa, wɔgbɛ ko naa. Wɔ, adi ati bɛ. Lɛ wu nyɛmɔ wɔyɛ kɛ la kɛ tsu. Wɔkɔ ji ya, wɔsɛɛ, wɔsɛɛ ane ba jɔ wɔ efɔ, ale ba ye jɔ na mɔ jɔ. Yɛlɛ, okɛlɛ nyɔ, okɛlɛ lebi, okɛlɛ fa, okɛlɛ akpe. Kɛlɛ ona kɛ mɔ mi fɛɛ, ni maŋ fɛɛ ana akɛ shi. Elɛ jɛ, etswa tɛ, otswa yi. Ene wɔ bɔ, wɔtsɔ ba, etsɛ kɛ bi, mɔ fɔ jɔ ba. Amen. Amen. Agoo, maŋ nɛɛ jemawɔji fɛɛ mɔ ko ni jɛ ni. Kɛjɛ bo ka hu ka gbɛ ana, kɛjɛ ana ka gbɛ ko ka. Kɛjɛ bo ka gbɛ ko, kɛjɛ ko ja. Lɛlɛ eshɛ wɔmaŋ fɛɛ ni ji ko. Kɛ eshɛ biɛ naa kane ji ja ko, otsi abɔ, ya bɔ. Kusum yɛ naa fɛɛ. Lɛlɛ kɛjɛ Sohaa wɔji kusum yi. Kɛbashi ŋmɛnɛ, akɛ wɔtee wɔ abule shi. Akɛ maŋ ni ema kɔnɔ. Anu ni ayɔɔ mli, kɛ Nyɔŋmɔ ni egba wɔ. Yɛ maŋ nɔ, eji gbɛ nɔ, ama tsu yɛ, yɛ bu yɛ nɔ, lɛ eba kɔnɔ. Gaga nɔ jɔɔmɔ, wɔji fɛɛ jɔɔmɔ yɛ maŋ. Ni na du eko sisaji bii fɛɛ, kɛ maŋ nɛɛ jemawɔji fɛɛ, wɔdamɔ shi yɛ nyɛnaa. Ni wɔbaatsu nɛkɛ nii nɛɛ, wɔbaadamɔ nyɛnaa, wɔkɛ nyɛ tita. Ni nɛɛ wɔtee wɔba, tso ko etswa mɔ, tɛ ko etswa mɔ. Wɔna emli lo, aloo gbɔmɔ ni sala, aloo nsɔŋ bi ala. Beni wɔna ŋkɛ bi po ŋwe sa wɔyi. Ekolɛ kɛjɛ enɛ sɛɛ buɛ, ebaatsi awo mi ka, wɔle ni akɛ nyɛtsi okɛ wɔ. Wɔna dani wɔyi nɛ, wɔkɛ ta, ni wɔyɛ ko ni. Nɛkɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Nɔ ni wɔtsu nɛɛ, ni wɔlaatsɛ kɛ saa nɔ bi. Kɛ maŋbii damɔ shi yɛ jeee ni wɔlaatsɛ pɛ. Shi maŋ fɛɛ, ni ebakpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Nɔ ni sa kusum yɛ, ni wɔtsu nɛɛ. Wɔ nyɛŋɔa wɔkɛwoa mli yɛ. Yes. Nyɛŋɔa wɔkɛwoa mli. Yes. Nyɛŋɔa wɔkɛwoa mli. Yes. Ofainɛ mɔ ni baadamɔ sɛɛ, ni ekɛ nii ni baatsɔɔ wɔ. Nakai mɔ lɛ asha lɛ. Yes. Lɛ asha lɛ. Shi kɛ eŋɔ, ebi jɔɔmɔ ni ekɛha wɔ, ni eŋɔ wɔ fɛɛ kɛwo mli ɛ, nyɛfua lɛ atuu. Mɔ ni baajɛ jɛmɔ gbogbo, akɛ mɛnɛ, aloo mɛnɛ mli, wɔkɛ baakpe. Nyɛjɛ, nyɛtsumɔ amɛ, amɛjɔ, amɛjɔ amɛ. Yes. Wɔkɛ baakpe a. Yes. Ebi jɔ, yes, jɔ, bɛ ka jɔ, wɔkɛ baakpe a. Wɔ, wɔnyɛ ji tɔ, bi, wɔna nyɛ, nyɛna wɔ. Wɔ ni fia ni wɔbaafee, nyɛtsɔɔ amɛ, kɛ enu na. Kɛ wɔfee nɔ ko ni ja wɔ, kpa nyɛfa nyɛkɛke wɔ. Kɛ nyɛkɛfa wɔ, wɔnyɛ nyɛ do. Wɔ, nyɛkɛke wɔ. Wɔ, nyɛgbele gbɛ ka, nyɛtsɔɔ wɔ gbɛ ni wɔbaatsɔ nɔ. Yes. Ni kunimyeli afee wɔnɔ. Yes. Kɛ kunimyeli fee Kpone nɔ pɛ. Yes. Kɛ wɔmɛ wɔyɔɔ maŋ mli, wɔbaana hejɔlɛ. Kɛ fee kunimyeli ka wɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ, yes, nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔji fɛɛ, kɛ mɛi ni sisaji fɛɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛba mli ni nyɛkɛjɛ. Nakai. Kɛ wɔtɔ okwɛ. Sapɔtɛ, didɛ. Sapɔtɛ, didɛ. Didɛ, Sapɔtɛ. Ya. Ni yɛ mɔ fɛɛ mɔ. Jɛ mɔ. Baba. Kla mɔ tamba. Jɛ. Jɛ. Wolɛmɛi, kɔkɔfoi, kapintafoi, mesifoi. No mli akɛ wɔtsɔ, dani ebala akɛ shi gɔmɛnti kɛ skul eba. Mɔ fɛɛ mɔ bi aya skul. Wɔ, maŋ etɔ wolɛmɛi. Kɛ owula maŋ. Nibii pii eba maŋ mli, ni ji factory kɛ nibii pii eba. Wɔ ta ese. Eshɛ afi, shika eyi na wɔ kɛ wala. Wɔ na ka jɔɔmɔ wɔ bi. Nyɛkɛ na kɛ jɔɔmɔ do. Wolɛmɛi ji wɔ kɛ wɔ Kpone ŋshɔ naa. Lɛlɛ naa mli, kɛ ba lɛ je kpɔma de sala, shi ŋshɔ bi wɔ yɔɔ sala. Akɛ lɛlɛ kɛ eshɛ afi ɛ, ŋshɔ ku. Eko ta mi ɛ. Wɔ ŋshɔ ni ku, e te ku ɛ, e ani lo ni e fa mɛ ba. Shi ni ŋshɔ e, ejɔ naa, e ba ko te te. Yɛ nu ɛ sɛɛ kɛ atee wuo ɛ, mɔ fɛɛ ni baaje wuo ɛ naa, elɛlɛ naa mli. Ni nyɔmɔ ni yɔɔ fɛɛ, ni ena ni kɛwo. Hɔmɔ ye wɔ ɛ, hɔmɔ ye wɔ. Gɔmɛnti ɛ la ŋshɔ. Aka, aka ya. Agbele. Ni agbele nɛɛ, wɔ kusum naa, wɔtsi naa. Wɔnɔ ɛ etsɛ. Wɔgbele. Wɔ kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛya. Kɛ aje wuo ɛ naa. Mɔ fɛɛ mɔ aya kɔ ma ni. Kɛ ba ni ya dɔŋŋ. Mɔ fɛɛ mɔ ni baaye yɔɔmɔ. Eda naa ni wɔ shi kɛ ya lɛ nɛ. Mi ye yi. E ka yɔ mɔ papa. Yɛ lɛ fɛ kun ye ne kɔ ma di kan. Tɔ a ma nya ba. Wɔsa fi ba ja. Ayi, ŋshɔ ta wɔ. Ato kusum lɛ. Give me 10 minutes. Let me go. No, I get my.